อันหนึ่งจื้อว่าไอ้ด่างหางแดง เจ้ามันฮักมันแปงผูกไว้มาตวนนี้ มันใจ๊ได้กู้อัน อันสี่ตีนยันอองเต่า ปากมันเห่าหาแล่นตามมัน แหงนหาหางเผิงและหางฮอก หางมันซุกซอกเข้าหูหนู หูมันฟังหาเจ้ามันเรียก ตัวหนึ่งจื้อว่าอีจะเรียกใจไว้หันอันใด มันก็คบก่อกาบเจื้อหมายหยาบควายแหนง ตัวหนึ่งจื้อว่าผู้แสนตะวงธรณี ไหววะวาด ตัวหนึ่งจื้อว่าไอ้สายฟ้าฟาดธรณี หมู่หมาดี 32 ตัวปากั๋นมาไล่คบตุ๊เจ้า อันนั้นมาคบผู้พราหมณ์นี่มันไล่คบตุ๊เจ้า ปุดโต้ ตุ๊เจ้าเขาจะยื้อดีนะ สุนัขตังหลายไปลายล้อมต้นไม้นั้น สุนัขตังหลายนี่ก็มาประชุมกั๋นวะ นี่ หมาก็ประชุมกั๋นเนอะ มาประชุมกั๋นอยู่ตี้ต้นไม้นั้น มาพร้อมใจ๊กั๋นหั้นนะ เปื้อจะได้คบซึ่งภิกษุ หรือว่าตุ๊เจ้า โส อาคันตวา นี่ เปิ้นมีบาลีตวยนะ นายพราน ในต๋อนนั้นก็วิ่งแล่นหกเข้ามา เถิงตี้ต้นไม้ ตี้ตุ๊เจ้าขึ้นอยู่บุ้นนั่นน่ะ มันมีกิ่งก้านสาขามาเนาะ นายพรานก็ยังบ่ยั้งเต้าอั้นเนาะ ยังได้ทำอนันตริยกรรม เอาหอกนะ เอาหอกตี้มันป๋ายมันแหลมๆ น่ะ ไปจิ้มไปแตงตี้ฝาบาทา ฝาพระบาทของภิกษุตุ๊นั้นน่ะ ปุดโธ่ โลด เลือด โลหิต โลหิตไหลออกมาแดงแผ่ง ก็มีความนะ ตุ๊เจ้าตุ๊นั้นก็มีความทุกขเวทนาเป๋นอันมากนักวะ ก็นายพรานนั้นก็ยัง ปากตวยเดือดตวย เอาต๋ายบ่า เอาต๋ายบ่า หมา หมา หมาอยู่นี่นะ เดี๋ยวมันจะตกไปแล้ว เอาต๋าย เอาต๋าย เอาเสือเหลือง มาเลย อะไรติดอ่ะ ตุ๊เจ้านั้นเปิ้นก็พระธุดงค์เนาะ เปิ้นก็อย่าไปเยียะอ่าน โยมอย่าไปเยียะอ่าน อาตมาเจ็บ อาตมาเจ็บตี๋นเนี่ย มันก็ฟัง เอาหอกไปจิ้มๆ ตี๋น ฝาตี๋นซ้ายตี๋นขวาจ๋นเลือดแดงฮะแดงหามน่ะ นายพรานก็บ่เอื้อเฟื้อ บ่เอื้อเฟื้อ คือว่าบ่มีเมตต๋า โดยวาจ๋าเปิ้นห้ามจะหื้อก็ได้ ก็แตงตี๋นซ้ายแตงตี๋นขวาติ๊กๆ น่ะ ภิกษุตุ๊นั้นก็เสวย ทุกขเวทนาเป๋นอันมากนัก ร่างกายก็ไหวหวั่น ก็สั่นหวั่นไหววะนะ เปิ้นเจ็บโลด ทันใดนั้นเองสิ่งตี้บ่คาดคิดนะ ผ้าจีวรของตุ๊เจ้าตี้คุมตุ๊เจ้านั้นก็ละลุยตกลงมาน่ะ ผ้าจีวรตี้เปิ้นเอาห่มตังนอกนั่นนะ ผ้าหลุดหลุยออกมาจากกายของภิกษุนั้น ก็เลยพลัดมาตกมาคลุมนายพรานนะ เต สุนัขขา ฝ่ายสุนัขขาน่ะ ตังหลายนี่ก็หันสำคัญว่า ตุ๊เจ้าตกลงมาละเบ้ย ตุ๊เจ้าตกลงมาละเบ้ยน่ะ มันมาคุมกับอันเจ้านายมันน่ะเนาะ มาคุมกับนายพรานน่ะ คุมอยู่หั้น แล้วก็ปุดโธ่ เต สุนัขขา ฝ่ายสุนัขก็นึกว่า อันเป๋นตุ๊เจ้าตกลงมา ก็ปากั๋นสำคัญว่าเป๋นภิกษุตุ๊นั้นตกลงมาหั้นน่ะ ปากั๋นกัด วิ่งมากัด คบนายพรานนั่นนะ กิ๋นเนื้อนายพรานนั่นวะ เป๋นอาหารวะดู โอ้ เนื้อตุ๊เจ้านี่ลำนี่อร่อยดีนะ หาฮู้ไหมว่าอันนั้นเป๋นเจ้านายตั๋วเก่า หื้อเหลือแต่แค่ร่างกาย เหลือแต่กระดูกเต้านั้นวะ โอ้ เหลือแต่กระดูกวะซะละ หมาปู่พราหมณ์ หมานายพรานนี่คบนะ คบเจ้ามันนี่ เนี่ย เพราะว่าบาปมันแป้บุญนะ ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว ทุกข์กับท่านทุกข์กับตัว ทุกข์กับหัวนัว นะ บาลีเปิ้นว่าไว้ ภิกษุได้จังหวะเนาะ แต่ภิกษุนั้นก็หักเอากิ่งไม้นะ หักเอากิ่งไม้ตี้แห้ง ขว้างนะ ขว้างซึ่งสุนัข ไป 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 ไปคบเจ้ามาอย่างนั้นน่ะ สู ไปคบเจ้ามายื้อน่ะ เปิ้นก็มีความเมตตาอยู่นะ ไล่มา ก็เหลือแต่กระดูกแล้วนี่เนาะ ไล่สุนัขตังหลายเปื้อจะหื้อไปจากตี้นั้นน่ะ สุนัขตังหลายก็ปากั๋นแหงนขึ้นไปดู จึงหันว่าภิกษุนั้นยังอยู่ อยู่บุ้นต้นไม้ อันนี้มันกัดเจ้าของมันต๋ายแล้วเนี่ย หมาตังหลายก็ปากั๋นเสียใจ๋ว่าหั้น เนี่ย หมาตังหลายก็เป๋นว่า เดี๋ยวนี้เฮาคบเจ้าเฮานี่เดี๋ยวนะ ตุ๊เจ้านะอยู่บุ้นบุ้นแล้วนะ นี่นะ นุ่งกะผ้าลังสาเนี่ย ผ้าเหลืองมันตกลงมาเนี่ย คุมเจ้านายเฮา เฮาคบเจ้านายเฮาต๋ายเนี่ย เปิ้น น่ะ หมาตังหลายก็กลับไปสู่หมู่บ้านนะ ปากั๋นปรารถนาก๋านหนีไปสู่ป่า หนีไปสู่ป่าหมดอะ หมาตังหลายนะ ในกาลนั้นโส ลุทธโก ฝ่ายว่านายพรานนั้น ครั้นนั้นทำลายขันธ์หรือว่าล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว ก็ไปบังเกิดในหม้อนรกว่ะ เสวยทุกขเวทนา ด้วยอำนาจกรรมของตนที่ได้ทำร้ายแก่ภิกษุตนนั้น ได้ทำร้ายแก่ผู้มีศีล ผู้มีศีลในกาลนั้น โสภิกขุ ฝ่ายภิกขุนั้นลงจากต้นไม้ จึงมีจิต จึงมีจิตคิดสงสัยว่าศีลของเฮาเนี่ยจะบริสุทธิ์อยู่ก่อ นี่นะ เอ ศีลของเฮาเนี่ยจะบริสุทธิ์อยู่ก่อ ทำให้คนต๋ายต่อหน้าต่อต๋าเนี่ย หรือว่าจะบริสุทธิ์หรือบ่บริสุทธิ์ จึงรีบเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า นะ แล้วก็กราบทูลถามเล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งปวงตั้งแต่ต้นจนถึงอวสาน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ก็จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ ศีลของเธอยังบริสุทธิ์อยู่เนี่ย จะบ่มีความเศร้าหมองแต่ประการใด แต่ว่านายพรานนั้นเป็นผู้ที่ประทุษร้าย แก่บุคคลที่บ่มีความประทุษร้ายนะ ตอบ คือตุ๊เจ้านั้นเปิ้นมีความเมตต๋า เปิ้นจะประทุษร้าย แต่ว่านายพรานนี่มีความประทุษร้าย จุ้ยหมาคบ นะ แต่ว่าศีลของตุ๊เจ้ายังบริสุทธิ์อยู่ ถึงซึ่งความพินาศ ไปตามยถากรรมนะ พระองค์ก็เลยตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ นายพรานที่กระทำการประทุษร้าย แล้วก็ถึงซึ่งพินาศในแต่จาตินั้น จาติเดียวก็ได้นะ ย่อมพินาศในจาติ หน้าแถม โอ้ เป๋นว่าจาติหน้าก็มีอยู่นะ เรื่องนี้ก็จบลงไปนะหลวงเนอะ จบลงไปศรัทธา อันนี้เป๋นอันตัวจ่วยหน่อยศรัทธาเนอะ หลายละ เปิ้นว่าบาปบ่แป้บุญเนาะ อันตี้เล่าไว้เนี่ยมันไขโวยไปหน่อย อู้โวยไปหน่อย แม่หลวงเขาฟังบ่แตนก้าเนาะ แต่เมื่ออันยามหนุ่มแล้วนี่ ยามเข้าหกกันใหม่ๆ ก็อันนี้ก็เป๋นนิทานธรรมเนาะ ก็ฟังกันหลายก๊อหลายตุ๊น พระอาจารย์เณรหลักเปิ้นก็เกยเอามาเล่านะ พระกับพรานนี่นะ ก็เป๋นก๋านตี้ว่าเฮาได้ลงกระทำอนันตริยกรรมนะ ทำหื้อตุ๊เจ้าเลือดตกยางออกนะ แล้วก็คือจะประทุษร้ายเปิ้นนะ จะถึงชีวิตนะ อันนี้ก็จบลงไปศรัทธา ก็ยังมีอยู่วันพุธนี้ก็จะเอาธรรมมาเตสน์มรดกธรรมเนอะ ก็พอดีมีแม่ฟองเนาะ แม่จันฟองปงดอน แม่จันฟองละออ เนาะ เปิ้นมาทำบุญตี้วัดนี่โตย อยู่ปงดอน แจ้ห่ม ลำปาง บ่อนเนอะ วันพุธนี่เนอะ ศรัทธาอันแม่ฟองละออ พุธนี้จะเตสน์ธรรม มรดกธรรมเนาะ พุธวันศีลพอดีเนี่ย พุธเจ๊าตี 3 แล้วก็อุ้ยนงด้วยเนอะ อุ้ยนง แม่ครูจำนง จตุรัส อันนี้เปิ้นว่าย้องพระถิ่นเหมือนกันนะ ย้องลุงหมูนะ ก็จะได้เตสน์หื้อแม่หลวงเขาเนอะ ตี้วันพุธนี่เนาะ ตอนเจ๊า ถ้าว่าเตสน์สดนี่จะจ้าหน่อย ตัวจ่วยจะโวยหน่อย อย่างเล่านิทานเนี่ยเนาะ อ้าว ก็ฟังกันไปศรัทธา กินข้าวกันไป ฟังกันไปนะ แต่ว่านี่ก็เล่าเรื่องมิตรปอกหลอก มิตรแท้ มิตรเทียม บ่จบสักกำ ตอนนี้จะเอามาเล่าแถมหน่อยเนาะ ลืมแถมหน่อยหนึ่ง เรื่องมิตรแท้ มิตรแท้ก็คือกัลยาณมิตรเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ถ้ามิตรปอกหลอกนี่ก็คือมิตรเทียมนะ มาอยู่อาศัย เกาะกินกับเฮา บ่จ่ายของโต เพราะว่ากินของเปิ้น ไว้ของโต เนี่ย หันแก่โต เอารัดเอาเปรียบเปิ้น อันนี้เปิ้นว่าเปิ้นบ่แต๊นะ เปิ้นมาเปิ้นปอกหลอกนะ อันนี้เปิ้นมิตรแท้มีสี่จ๋ำปกเนอ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มิตรแท้มีจะใดพ่อง หนึ่ง มิตรมีอุปการะ นี่ จ้วยเหลือเฟื่อฟาย สอง มิตรร่วมสุขร่วมตุ๊กข์ นี่ สาม มิตรแนะประโยชน์ สี่ มิตรมีความฮักใคร่ เนี่ย มีสามสี่อย่างด้วยกันเนอ เปิ้นก็บอกไว้ปิ้นอย่างปิ้นอย่าง มิตรแท้นั้นมีสี่จ๋ำปกเนอ มีจะใดคือ มิตรมีอุปการะหนึ่ง มิตรร่วมสุขร่วมตุ๊กข์หนึ่ง มิตรแนะนำประโยชน์หนึ่ง มิตรมีความฮักใคร่หนึ่ง แล้วก็มิตรที่ เปิ้นมิตรที่ควร คบหา เนี่ย หรือว่าบ่มีพิษภัยหยังสักอย่าง นะ เวลาเปิ้นตกตุ๊กข์ได้ยากก็มาจ้วยเหลือเฟื่อฟายเอกอะ เปิ้นตุ๊กข์ระกำลำบากเนาะ ก็หันแก่คุณค่าว่าเปิ้นกัลยาณมิตร ก็จ้วยกัน เจ็บเปิ้นยินอุ่นก็จ้วยกัน เอาส่งโฮงยุกโฮงยา นะ เปิ้นว่าบ่มีพิษบ่มีภัย แนะนำประโยชน์หื้อ นะ แล้วก็มีแต่จะเกิดคุณประโยชน์แก่ตน เปิ้นอเนกประการ อันนี้เปิ้นมิตรแท้นะ มิตรแท้มีสี่จ๋ำปก แล้วเปิ้นก็ยังว่า มิตรอุปการะ มิตรอุปการะนั้นก็มีอยู่สี่ มีอยู่ลักษณะสี่นะ มิตรมีอุปการะมีหยังพ่องเอ้ยนะ ข้อที่หนึ่ง เปิ้นก็บอกว่าป้องกันเปิ้นผู้ประมาทแล้วนะ ในว่าเปิ้นเฮานี่เป็นผู้ ประมาท สมมุติว่าขี่รถไปด้วยกันนะ ไปเขียวขับไวเนอะ เอาจ้าๆ เนี่ยเนาะ บ่หื้อประมาทเนี่ยนะ สอง ป้องกันทรัพย์สมบัติของเปิ้นผู้ประมาทแล้วนะ มีเงินมีคำนะเสียเว้ยนะ อันจะไปกินง่ายจ่ายอวยเนอะ เวลาเฮามีซอหิมตายอ่ะเนี่ยนะ อันหื้อไหลใครมันย้อยมันจะได้มันมานะ เงินคำกำแก้วเนี่ยไปจ่ายโบะจ่ายบะเนอะ เนี่ยแนะนำกันเนี่ยเนาะ ศรัทธาเนาะ ไปประมาท ข้อที่สามหลวง ข้อที่สามว่าเมื่อมีภัยนะ เป๋นตี้ปึงพำนักได้นะ โอ้ มีเพศภัย ก็เป๋นตี้ปึงได้ โอ้ บัดเดี๋ยวนี้ เฮาบ่สบายเนอะนะ เจ็บเปิ้นหั้น อันเนี้ยใครไปโฮงยาเด้อ เอาไปสู่โฮงยา อันนั้นเนาะ ใส่รถไปสู่โฮงยา อันเนี้ยก็หมายความว่าเมื่อมีภัย ภัยอย่างต่างๆ ภัยโจรภัย หยังก็ตามแหละนะ จ้วยกัน ข้อที่สี่นี่สุดท้ายเปิ้นว่า เมื่อมีธุระจ้วยออกทรัพย์ หื้อเกินกว่าตี้ออกปากนี่ อันถ้าว่าโตเนี่ยมีอันขัดสนเรื่องเงินน่ะได้หื้อปะ จะจ้วย 500 นะ ว่ากำปาก 500 ตี้จริงก็หื้อ 1,000 บาทนี่นะ เปิ้นว่า จะออกทรัพย์หื้อหนักกว่าตี้ออกปากนะ ปากว่านี่ 500 นะ เออ ไปจ้วยแต่เป๋นปันนี่นะ เออ เนี่ย เปิ้นว่ามิตรอุปการะมีลักษณะสี่ คือป้องกันเปิ้นผู้ตี้ประมาท เมื่อเปิ้นมีความเลินเล่อ เผลอตั๋วนะ ขาดสติ คอยควบคุมป้องกันบ่หื้อเปิ้นนั้นเกิดอันตราย นี่ แล้วก็คอยป้องกันทรัพย์สินสมบัติของเปิ้น ขณะตี้เปิ้นมีความประมาทพลาดพลั้ง หลงลืมเผลอเล่อ ปล่อยปละละเลยนี่ มีหื้อทรัพย์นะ เปิ้นว่า บ่หื้อทรัพย์ของเปิ้นนั้นเป๋นอันตราย นี่ ข้อตี้สามหลวง เมื่อว่าเปิ้นประสบภัย ก็ไปอุดหนุนจุนเจือ เป๋นตี้ปะตี้ปึง ปึงพิงได้นะ หรือว่าหากว่าฮู้ว่าจะมีภัยก็จ้วยป้องกันคุ้มภัยเปิ้นบ่หื้อได้รับภัยแน่เนาะ ข้อตี้สี่นะหลวงนะ ข้อตี้สี่นี่ เมื่อเปิ้นมีธุระจำเป๋น ก็คอยจ้วยเหลือนะ เมื่อว่าเปิ้นมีธุระจำเป๋น ขอความจ้วยเหลือ ก็จ้วยกว่าตี้ออกปากด้วยความยินดี แน่ ศรัทธาเนาะ อันนี้มาในหนังสือนวโกวาทนะ ศรัทธา มิตรแท้ มิตรเทม มิตรปอกลอกอย่างนี้นะ การแอ่วกลางคืนนี่ ภัยของการแอ่วการแหวงหยังต่างๆ นะ ก็หื้อศรัทธาญาติโยมตังหลายลองไปพินิจพิจารณา เป๋นกำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นน่ะ ในหนังสือนี่นะ นะ เป๋นกำดีตังนั้น เปิ้นมาเปรียบเทียบ มิตรแท้เป๋นจะใด มิตรเทมเป๋นจะใดนี่นะ เฮามาผ่อคุณดี ดีไปหมดก็ เฮาก็ฮู้ว่ามันเป๋นอุทาหรณ์ คุณดีเป๋นจะหื้อ มันจะมีซ้อนกัน ดีกับบ่ดีนี่นะ ถ้าว่าบ่ดีนี่เฮาก็เป๋นบทเรียน ถ้าหันเปิ้นดี เฮาก็เอามาเป๋นตัวอย่างเนี่ยเนาะ ศรัทธาเนาะ ญาติโยมตังหลายก็ขอประกาศอันข่าวสารงานบุญสักเล็กน้อยเนาะ นะ แต่ก็หลายวัดก็ตี้แล้วไปแล้วก็มีนะ แต่เจ้าก็แล้วไปแถมวัดหนึ่งเนาะ แต่จริงๆ นี่ก็จะประกาศยาวนี่ก็พวกเจ้าเด้อ พวกเจ้าตุ๊ลุงมาแถมวันหนึ่ง นะ แถมเจ้าหนึ่ง มาสงเคราะห์ท่านอาจารย์มหา ความจริงท่านมหานี่เปิ้นใจ๋สู่จัดในรถก็ได้ แต่ว่าท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมอินดูเปิ้นตุ๊ลุงนะ แตนเปิ้นกำ เพราะเปิ้นอยู่ในระหว่างการเดินทาง เพราะว่ามันบ่สะดวกนี่นะ เปิ้นก็จะหลับในรถ มาถึงวัดได้กี่โมงบ่ฮู้นี่นะ เปิ้นก็เลยมอบหมายถวายเวลาหื้อตุ๊ลุงจัดแตนท่านมหาวันจันทร์เด้อ หั้งเปิ้นนะ เจ้าวันจันทร์นี่ก็บ่พลาดสักเตื้อ ถ้าท่านมหาเข้านี่นะ แต่ก็บ่ผิดพลาดสักเตื้อนะ เปิ้นก็จัดตี้ไหนก็ได้ ในบ้านโยมก็จัดได้ ในวัดก็จัดได้ หมายความว่าสถานีประจำตัว อยู่ตี้ไหนก็จัดได้ อย่างตะวานี่จัดปู้นอ่างทองปู้นเนี่ยนะ ท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ นี่เป๋นจิตอาสาอันยิ่งใหญ่นะ ตี้เปิ้นจะไปทำบุญตี้ไหนก็ ถ้าก้าคุณแม่เขา คุณปอเขาตังหลายก็ออกแตนหื้อแม่กำเน้อนี่นะ เพราะว่าท่านมหานี่เปิ้นก็ค่อนข้างจะมีปัจจัยผ่องนี่กะ ก็ออกแตนไป ถ้าศรัทธาก็เอามาแตนหื้อเปิ้นนี่กะ ก็วันพุธนี่เจ๊าตี 3 ก็ตุ๊ลุงก็เอาธรรมเตสน์หื้อศรัทธาได้ฟัง ใผตื่นเจ๊าก็ฟังไปนะ ใผบ่ตื่นก็หลับไปอั้นเนาะ ก็วัดมณฑาทิพย์นี่ศรัทธาญาติโยมเปิ้นจะมีงาน ก็วันปูนกั๋นเน้อ วันตี้ 14 12 นะ 12 12 มีนา เปิ้นจะมีก๋านตานแตนแก้ว บัลลังก์ก๋านแตนแก้วนี่ก็คือแตนพระเจ้านะศรัทธา แตนแก้วนี่เป๋นสองจั้น โอ้ งามนะ เป๋นตี้รองรับประดิษฐานองค์พระพุทธปฏิมากร พระเจ้าตี้เฮากราบไหว้กั๋น ซึ่งก็จะตานกระเบื้องปูพื้นโตย แล้วก็จะทำบุญตานดาวประดับหน้าแหนบศาลาโตย หรือว่าประดับมุกนี่นะ อาจารย์พระ ตุ๊ลุงมานิตเปิ้นว่า ดาวค้างฟ้าครับตุ๊ลุง เป๋นดาวเนี่ยเปิ้นทำโดยไม้สักนะ งามแล้วนะ เปิ้นติดแก้วติดแสงอย่างดีนะ ก็ชุดละ 500 ก็ยังปอเตื้อ ใผจะไปรับเป๋นเจ้าภาพก็ติดต่อตี้ท่านพระมหาสมชาติ ท่านพระครูอภิวัฒน์ได้นะ เปิ้นจะตานปู้นน่ะ วันตี้ 12 มีนาเน้อ ก็มากิ๋นมาตานตวยกั๋นนะ แล้วก็วันตี้ 9 นั้นก็เปิ้นจะมี 9 เมษาปู้นเน้อ เปิ้นจะมีก๋านทำ บุญสุมาคารวะ สะเกล้าดำหัวครูบาอาจารย์พระสงฆ์ตี้เป๋นนักจัดรายก๋านนะ ก็ปี๋นี้จะฮู้สึกว่าจะหลายมาเป๋น 30 กว่ารูปปู้นเน้อ ตังครูบาอาจารย์ตังลำปางตวยอะเนาะ เฮาจัดกั๋นกู้ปี๋ กู้ปี๋ ปี๋แล้วเฮาไปจัดตี้ดอยนางแก้ว สถานตี้มันก็กีดไปพ่องนี่นะ แต่เฮามาตี้มณฑาทิพย์ เหล่ามณฑาทิพย์นี่มันกว้างเนาะ ดูตาง จอดรถจอดลากั๋นนะ ก็ในวันตี้ 9 เมษาเน้อ เจิญศรัทธาคฤหัสถ์ญาติโยมสายบุญต่างๆ เนาะ มาร่วมทำบุญสะเกล้าดำหัวโลด ทำบุญปี๋ใหม่ตวยกั๋นต๋ามกู้ปี๋นี่ เอาหลังสงกรานต์เนาะ หลังปี๋ใหม่เมือง แต่ปี๋นี้เอาก่อนนะ คือวันตี้ 9 เมษาก็เหมาะละ เปิ้นแป๋งวัดมาได้ 9 เดือน ก็เลยเอาวันตี้ 9 ไว้ก่อนเนาะ สร้างวัดใหม่มา 9 เดือน ก็เอาเลยวันตี้ 9 เนาะ เอา อันนี้ก็เป๋นรายก๋านต่างๆ นะ ตี้จะได้ประชาสัมพันธ์หื้อศรัทธาญาติโยมตังหลาย ได้ร่วมทำบุญกั๋น แล้วมีแถม ก็วันนี้วันพุธเนี่ยกั๋นเนาะ ตี้วัดหนองหล่องกะ ที่ตังนิกรชัยน้อยเขาปู้นน่ะ เปิ้นก็มีงานเนอะ สรงน้ำพระธาตุตวย แล้วก็ตี้วัดแพะโป่งตวยเนอะ วัดแพะโป่งนี่ก็ 27 28 สิ้นเดือนบ่เดียนะ สรงน้ำอัฐิของครูบาจันแก้วเนอะ วชิระธัมโม หรือว่าท่านพระครูศรีหธรรมรัตน์ด็อกเตอร์นะ หลวงปู่หลวงปอเปิ้นก็ได้มาสร้างวัดสร้างวาเป๋นรุ่นบุกเบิก แล้วก็มาละสังขารตี้หั้น เดิมเปิ้นก็ปากั๋นหลายก้อนหลายตุ๊นว่า แล้วมาปักเดินธุดงค์ มาปักกลดตี้หั้น พี่น้องจาวบ้านแพะโป่งก็ โอ้ นิมนต์ตุ๊ลุงเขาอยู่นี่นะ แต่แป๋งวัดหื้อนะ ตุ๊ลุงจันแก้วก็เหลืออยู่ตนเดียว หมู่นั้นเปิ้นก็ไปหมด ตุ๊ลุงจันแก้วก็มาแป๋งวัด แป๋งวิหาร แป๋งโบสถ์ แป๋งหยังหลายๆ อย่าง จ๋นว่าเปิ้นละสังขารไปเฮ็ดน่ะ ปีแล้วนี่ก็แต่นะ แล้วก็ปีนี้เปิ้นก็เลยจัดงานสรงน้ำ อัฐิ หรือว่าสรงน้ำกู่ครูบาด้วยเนาะ อันนี้ก็แจ้งให้ศรัทธาญาติโยมได้ไปกิ๋นไปตานไปกั๋น แล้วก็ต่างหลายต่างๆ นั้นก็ก้อยประกาศพวกเจ้าเนาะ ก็เกรงอกเกรงใจ๋เปิ้นเนาะ ข้ามไปหลายอำเภอ แต่ว่าวันพุธนี่ก็ประกาศล้นบ่ละ ตั้งแต่ มีนา เมษา กุมภาก็จะแล้วบ่ละนะ มีนา เมษาก็ประกาศไป แม่สีดาจากเวียงป่าเป้าก็ตักมาตางไลน์ วัดมณฑาทิพย์ 52 แล้วก็โยมจากดอยน้อยพัฒนา หนองหานสันทราย พระครูบุญทัศน์เนาะ พระครูบุญทัศน์นี่เปิ้นอยู่ลำปาง วัดนางแล เนาะ แม่ยายจันทร์ เรือนใส ก็ตักมาตางไลน์ แล้วก็มีชมรมสกาย 82 ว2 ว8 แม่อุ้ยน้องด้วยเนอะ ฟังอยู่ วรดรจากดอยน้อยพัฒนา หนองหานสันทราย คุณแม่กันดา ศรีเนตร อันนี้เปิ้น ปุ้นเปิ้นฟังอยู่ตี้อำเภอหางดงชัดเจนดีนะ แล้วก็โยมยุพิน หอมมาลา ปีน้อยจากแม่หยวกนะ กลางเวียงเจียงใหม่ก็ฟังอยู่ คุณโยมเกษณี แม่ครูกันเนาะ แล้วก็แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง อยู่บ้านหนองหา น้ำบ่อโลงเนอะ ก็ตักมาตางไลน์เนาะ อันนี้ก็ตักกั๋นมาตางไลน์ แม่จิรพันธ์ โมป้อด้วย ก๋ำลังตักมานะ แม่จิรพันธ์ อย่าลืมเนอะ วันตี้ 9 วันตี้ 9 ก็มากั๋น ตางเมืองฝางแถมเนาะ เมืองฝางก็จะมากั๋นนักกั๋นหลาย โดยก๋านนำของท่านพระครูหลวงพ่อใหญ่เจ้าคณะอำเภอฝางเนาะ เปิ้นก็จะ ปากั๋นมา คุณแม่จงดีเขามาหมดอะนะ ช่วงแรกนี้ตุ๊ลุงก็จะลองเปิดสายสักเล็กสักน้อยเนาะ เพราะว่ากำเดียวก็ตางฝายหินเปิ้นก็จะตัดไป ช่วงตี้สองก็มีอะนะ วันนี้เปิ้นก็ออนแอร์ตองช่วงแรก แต่ว่าตางอัน วัดห้วยตองสักนี่ก็ เปิ้นก็จ๋นถึงพวกอะนะ ตางอันเวียงป่าเป้าตวย เพียงแต่ว่าตี้วัดฝายหินนี่ก็กะเดียว ทุ่มกึ่งนี่เปิ้นก็จะมีรายก๋าน 1 ทุ่มกั๋นเนาะ จะมีรายก๋านประจ๋ำของเปิ้น แต่ว่าจะตักตางช่วงแรกนี้ก่อนเนาะ พอจะโทรมาก็โทรมาตี้เบอร์ 0899556506 เบอร์แรกเข้ามา เจริญปอน นมัสก๋านครับ อ๋อ หลวงพ่อกฤษเนาะ โอ้ หลวงพ่อกฤษจากปาง พุทธยานปางโมกข์ ครับ ปางโมกข์ก็อำเภอเชียงดาว นะ ไปนั่นกันนั่งพอนะ เชียงดาวเนาะ ครับ ไหว้สาครับผม หลวงพ่อกฤษเนาะ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงยองเจ้า แม่อยู่ตางใด แม่ลาพรเจ้า บ้านสายงิ้ว เวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายเจ้า อ๋อ แม่ลาพรเนาะ ป่างิ้วเนาะ ป่างิ้ว เจ้า เวียงป่าเป้า แม่ เจ้า ชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ เจ้า แม่ ชัดเจนดี เจ้า ขอบคุณเด้อ บุญฮักษาเด้อ เจ้า แม่ อนุโมทนา เนาะ เจ้า ให้กำลังใจเจ้า สาธุ ขอบคุณหลายๆ เจ้า เด้อ สาธุ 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 เวียงป่าเป้าก็มาแล้ว เชียงดาวก็มาแล้ว อ่ะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เออ แม่แก้ว โอดล่างเนาะ เจ้า เออ ในวันตี้ 9 เมษาเลยไปแม่ เออ แม่แก้วมาเด้อ เออ วันที่ 9 เมษาเนาะ วันพุธนี่ก็ยังจะไปปะท่านอาสุนตาน เออ ที่อันวัด ปะ นี่ก็วัด อ๋อ วัดไหน เออ อันนี้ก็ทุ่งโป่งกะ ทุ่งโป่งอะ หรือว่าพุทธอุทยาน เออ เนี่ย ที่ฮ่องกงจ้ะ นี่กะ ฮ่องกงวัดเหนือนะจ๊ะ ก็มาได้นะ มันต้องพึ่ง อ๋อ เดี๋ยวก็มาหาเปิ้นเด้อ แม่เด้อ ครับ ไปเปิ้นจ้ะ ดีละ จะเอาโรงทานไป โอ้ เปิ้นมีงานกะ จ้ะ โอ้ ดีอะ โอ้ เจ้าตุ๊ลุงไปเนี่ย หลายปีเนี่ย บวชดูครูแก้วแล้ว โอ้ โฮงตานมีเป็นร้อยบ่เนาะ ยินดีแม่แก้วเด้อ เจ้า สา เจ้านี่บุญล้นๆ นะ ตึงมีซ้อมยังสักอย่างอะ พี่น้องใต้นักขนาด โฮงตานมีเป็นหิมร้อยบ่ เจริญปอน ไหว้สาลุง วันนี้มาแปลกเนาะ วันนี้มาแตนเปิ้น ลุงออกจากที่สองพอดีอะ บุกก้าง อ๋อ ขอบคุณนะ ไหว้ สาธุลุง เจริญปอน เจริญปอน ค่ะ ยินดีมีโชคจ้ะ 08 99556506 เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่อยู่ตางใด เดี๋ยวไอ้วังมน วังเหนือ ลำปางเจ้า แม่เอ๋ยเนาะ วังมนนะ เจ้า เจ้า วังมน วังเหนือ ชัดเจนดีเจ้า ดีอะ ให้กำลังใจตุลุงนะเจ้า ขอบคุณนะแม่เนอะ ยินดี เจ้า หลายๆ เนอะ โอ้ หมู่วัด เปิ้นฟังเมือง เปิ้นฟังภาษายองหูเลิง เออ เจริญปอน เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุลุง แม่อยู่ตางใด แม่ล่าแม่หางเนอะ ฟังอยู่เนอะ โอ้ แม่ล่าแม่หาง เจ้า แม่ล่าพ่อนี่ แม่ล่าแม่หางเนาะ เออ เจ้า โอ้ แม่หางนี่ ฟังอยู่ ป้ายวัดเปิ้นนี่ติมใจแท้ ตุลุงต้องใส่แว่นตาก็ถึงหันเนี่ย ป้ายวัดเปิ้นน่ะตัวใหญ่ดิ อ๋อ แม่ล่าแม่หางเนาะ โอ้ ฟังเจ้าล่ะ เจ้า ดี เจ้า ฟังแต่ต้นละเจ้า โอ้ ดีกะ ดีกะ วันนี้วันติด วันติดนี่ก็ ตังพีก็จะมีอุจจาภาษาธรรมอะเนาะ พระอาจารย์วรรณชัย ชยานัน โท เจ้า อ๋อ อาจารย์ม่วน เข้าใจดี สาม เจ้า ตุนกันเนอะ เจ้า อ้าว ขอบคุณแม่ล่าเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ ตุลุงนี่มาตุนเดียวเนี่ย สายเดียวกัน มาสองคนเนี่ย มาสองตุนเนี่ย ตุลุงดื่มแตนบ่เนี่ย กำลังจะอ้าปากกับเปิ้นเอาไปก่อนน่ะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุลุง โอ้ วันนี้มา อุ้ยสาว เจ้า อุ้ยสาว เมืองวะ คุ้มตะวัน ฮะ เจ้า เมืองวะลงเหนือ ดอยสะเก็ด เมืองวะเนาะ ลงเหนือ ค่ะ เมืองวะ เป็นกำลังใจให้ตุลุงเนอ ขอบคุณอุ้ยสาวคุ้มตะวันเนอะ เมืองวะลงเหนือ ลูกมาเจ้าอะ ป้ากันนะ พวกเจ้ามาปะกันนำกำ พวกเจ้า ตุลุงมาแตนท่านมหาเนอะ เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า ผู้แตนมหาสมศักดิ์ เปิ้นก็แตนตุลุงหลายเตื้อ ตุลุงก็สายวันเหมือนกันเนาะ อินดูเปิ้น เปิ้นเดินทางกลางคืนน่ะ เจริญปอน เจ้า แม่อยู่ตางใด แม่แก้ว จอมทอง ข่วงเปาเจ้า หมู่ 4 อ๋อ เจ้า แม่แก้ว จอมทอง ข่วงเปาเนาะ เจ้า ฟังอยู่ อยู่หมู่ 4 เด้อ โทรบ่คัดตอนนะกะท่าน เออ แตนแล้วเหรอ แตนแล้ว ท่านพอดีเนี่ย เดี๋ยว ตัวแทนพี่น้องข่วงเปาเนอะ ยินดีอะแม่เนอะ เจ้า เจ้า สาธุ สาธุ โอ้ สายแน่นอยู่ดู กะเดียว ฝายหินตัดไปนี่ก็บ่แน่นน่ะเด้อ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ไหว้สาลุงเจ้า ฟังอยู่เนอะ แม่เรือนแสนต่อเนาะ ได้ยินกะ เออ แม่เรือน ได้ยินกะ ได้ยินกะ แม่เรือนได้ยินเสียงตัว แสนต่อ ฟังอยู่ ชัดเจนดีเนอะ อ๋อ ชัดเจนดีเนาะ เออ ฝนตกเหรอ เออ มีแหละฝนน่ะเนาะ เออ ฝนตกเนาะ เดี๋ยวนี้มันพอหนาวไปแล้ว นะ ตกแล้ว ก็ขอบุญฮักษาแม่เนอะ อยู่ดีมีสุขเนอะ จ้า จ้า โอ้ สา อันนี้นี่ขาประจำแท้ๆ แม่เรือนเขานี่นะ เจริญปอน พระเจ้า แม่อยู่ตาง ใด ไหว้ฟังอยู่เด้อ แม่หยังก่อ แม่คำอะ แม่ หยัง แม่แสงล่า วังเจริญเจ้า แม่แสงล่า แม่แสงล่า วังเจริญ ตำบลวังแก้ว อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปางเจ้า อำเภอวังเหนือเนาะ เออ ฟังลุงตลอดนะ โอ้ ดี เดี๋ยวก็ดี ฟัง ฟังก็โทรมาพร้อมกันเด้อ ฟังตลอด ฟังกู้ตนกู้องค์อะ เออ เจ้า ฟังกู้ตน กู้องค์นั่นแหละนะ เจ้า ตี 3 ก็ฟังให้เหมาะ เออ ตี 3 ก็ได้ยินนะ แม่ฟังคลื่นไหน เจ้า เจ้า ได้ยินเป็นบางครั้งบางเทื่อ เปิ้นก็สัญญาณเปิ้นมา มันไกล ที่ เนาะ คลื่น 94 นี่นะ อ๋อ เออ เออ ได้ละ คลื่น 94 แม่ขะจาน ก็เอา เป็ นบางครั้ง อันนั้นก็ เจ้า นั่นก็ยินดีกับแม่แสงหล้าเด้อ เจ้า ให้กำลังใจเด้อ ตุ๊ลุงเด้อ สาธุ สาธุ ขอบคุณหลายๆ เจ้า ตุ๊ลุงก็ถือว่ามาชดเชย ว่ามันได้มาไปช่วยงานเปิ้น วันนี้ท่านพระครูอาจารย์เปิ้นไปปฏิบัติศาสนกิจ ปิ๊กมาบ่ตันนะฮะ อู้สมัยนั้นเนาะ ปิ๊กมาบ่ตัน เปิ้นก็เลยเอิ้นหาตุ๊ลุงเข้าแตนกำหน่อยน่ะ เข้าตานกัน ตานนี่ โอ้ ตานนี่มันอย่างกันเนาะ แตนก็ว่าแตนนะกันเนาะ ถ้าว่าบ่แตน บ่แตนเนี่ย บ่ตันนี่ถูกกันเนาะ ถ้าว่าเปิ้นมาขอตานกำเนอ แต่แตนก็ว่าแตน ก็แปลว่าตาน เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย กำเดียวมันได้ 10 สายแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาก็ค่อยมาว่ากันต่อเนาะ เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะได้เซาะเอาธรรมกำนะ ก็ นิยายธรรมแถมหน่อยหนึ่งเนาะ อู้กันไปหน่อยหนึ่ง ก็เดี๋ยวเฮาก็เปิดสายธรรมกำ แถมคนละกึ่งอะ ก็เดี๋ยวมันกึ่งชั่วโมง เอาคนละ 15 นาทีอะเนาะ อู้กันไป 15 นาที แล้วจะเปิดสาย 15 นาที ก็เดี๋ยวไผบ่เต้าบ่แตนเนี่ย เอารอบ 2 ก็ได้ เอาตอนช่วงที่ 2 ก็ได้เนาะ ก็มีหลวงพ่อกฤษปางโม่ เจียงดาว แม่หล้าพรป่างิ้ว เวียงป่าเป้าเนอ แม่แก้วโอดล่างเนาะ คุณเฒ่าบวกค้างสันกำแพงเนอ แม่เอ่ยวังมน วังเจริญกันเนาะ อำเภอวังเหนือนะ วังมน วังเหนือเนาะ แม่หล้า แม่หางเนอ แม่หล้า แม่หาง ก็มื้อนี้โทรมา แม่อุ้ยสาวคุ้มตะวัน เมืองวะลงเหนือเนอ แม่แก้วนี่โขงเป๊าหมู่ 4 ตัวแทนพี่น้องโขงเป๊าหมู่ 4 จอมตองนี่นะ แม่เฮือนแสนตอเนอ แม่เฮือนแสนตอนี่ก็ฟังตลอด แล้วก็แม่หล้า แม่แสงหล้า วังเจริญนะ วังเหนือเนอ เฮ้อ มันเจ้าหยัง อันนั้นแม่เอ่ยเนาะ วังมนเหมือนกันนะ อำเภอวังเหนือเนาะ แต่ 10 สายก็เดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันต่อเนาะ ตุ๊ลุงก็ โอ้ มันใจ อันนี้มันต้องปุนกันเนาะ ยังมีเวลาอยู่เนาะ ยังบ่ถึง 7 โมง เดี๋ยวนี้มันยามตอนนั้นกลางวัน กลางวันนี่ตุ๊ลุงจะเปิดเพลงเหรอ จะเปิดเพลงคั่นรายการพักเบรกอีกอะ อันนี้เฮาต้องเอาติมเวลาเนาะ เหลือแต่ 6 นาที ก็นี้จะถึง 2 ทุ่ม จะถึง 1 ทุ่มอะนะ ก็อู้กันไปก่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จะได้ก็ตามนะ ต้องขอขอบคุณตังสถานีวิทยุที่เปิ้นออนไลน์ไปโดยนะ วันพุธนี่ก็ วันจันทร์นี่จะมาสองเวลากันเนาะ เมื่อเจ๊านี่ก็ตี 3 นี่มาแตนท่านพระมหาสมชาติ ชาตะปัญโญ ช่วงตอนบ่ายพุธนี่ก็เป็นรายการตุ๊ลุงโดยตรงอะ วันจันทร์วันอังคารนี่บ่าย 3 บ่าย 3 ถึง 5 โมง ตุ๊ลุงก็เซาะเอาธรรมของเจ้านี่ ตัวโจยมันมึนลำไปนะ เสียงมันหน่อย แล้วก็ว่าโวยไปหน่อย แล้วก็พวกก็ค่อยเอานำธรรมคำสอนมาติด เพราะมันปึงกับวันศีล วันนี้ก็เป็นวันหอนะ ผู้ไปวัดวันวาโลเนอะ เจ้าตุ๊ลุงก็ เอาไปหื้อเณรเขาไปผัดปัดกวาดตี้กุฏิรับรอง พอดีก็ตุ๊เจ้าไทยเนาะ สุมาเนาะ ตุ๊เจ้ากรุงเทพฯ เปิ้นมาพักอาศัยนี่ สามสี่ตุ๊น สามสี่ก้อ สามสี่ตุ๊นนะ จะได้ตุ้มข้าวเปิ้นเน้อ แต่มาจอผักปังให้เปิ้นกิน เปิ้นฉันกะ จอผักกาด จอผักปังนี่ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงพักก่อนเนาะ